Indinde haaneena'o. Maccoon ikkoochim shalligoon yeshoona shoodde shiisheena'ochi ikkittinoon kuphiyoo qaawimmo tunoon guujje ministerinoo Doktor Abiy Ahmed gettone. Showee bi kotet uumiye shuunoon dabbiyooch iiwech maccoo qaawimmo tunoon gettone. Gorgoroona bekkee beet doyechi daachee dihoon tiijooch hubbiyoona iibaaree shuunoo qaawimmo tunoon Gimbi dubbiye inde gaajech doono Tibubru Asafi gettone. Dubbiyoochi wee gattoona bekkee beet iriteena'on biishooch maaci gaamiyoon dicciyoona daawee qiccina'on ceechi beeto tunoon Catti dubbiye qeejjoo ariichiite. Ebina'o hanaachi noo yechet haaneena'oche indindeena'one. Diggoo waa marii goona beetote, hooget Kafi Televizhiino dabbachina'ot saatoo bedaa haanoocha giddeetone. Haanoona Yabuna Belachew Belay yaagoon gaddem Taane Gallami yaagoot nowa. Shiichiyoona qaammii haanee waanoon beshemmona. Waachi katame qeeje qanna yekechi gaace immi hinnoo gooroo qaawimmo tuniyooch giit qiccoo bareena'och shaahaniyo tuno hakkiimmo tunoo getteete. Qaab aabi gimi Tophiye macceena'och woraafe konstrakshinoona kechi uumiye biiree wulleenoo Injiner Matalem Chekol Waachi katame qanna yeketoona shuunee beet shuunoon beqqimmona qaayoo geddiitone. Biiree wulleenoo boo gettoocha woraafooch beet katameena'och taatoona wochooch tootinemmona Waachi katamooche hajjiyoon daammona shuunooch heechiyooch bi geddeet shuuraaroona diimmona bareena'och shaahaniyo tuno hakkiimmone iitone. Kadastere showee gaannoon haddoona koboroon ciinnimmona goorechoo tuniyooche kotti qanna yekechi gaacoon taachoona qeyechi hinnee shafiroon shuunooch heechiyoona macce gaallamee qeejjeroon biishooch boono hammiit shaaddoo dabbiyaa beddimmone iitone. Xallet Tophiyeen halloo immee tiimoona kottet shalligoona katamooch daqqoo qiyet awudde qaashe kexoon daakkaa hulle teppa uuche kilometiroon qaremme koridere uumiye shuunoo beet daqqoo gaawoto tunoon Injiner Matalem tiijjitone. Katame qeejjoo geddii beet shuuraaroo gaawoto tunoon tiijjit biiree wulleenoo eb shuuraaroo kuphee bi dabbeemooch echiitone getoona haanoon kiichito Waachi katame taate dane mooshinoochi kooree kexoone. And sheqqana noo beega hanano waan noo beshemmona. Maccooche ikkoochim shalligoon yeshoona shoodde shiisheena'ochi ikkittinoon kuphiyoo qaawimmo tunoon guujje ministerinoo Doktor Abiy Ahmed gettone. 19nne shoodde shiisheena'ochi deci baaroo Qaab Tophiye woraafo Arba Minci katamoocha qeeci hinnoona baareete. Tophiye Broadcasting Corporateooche bi danet qihoon Tamrat Hayil dabbiimmo moon giddeemmone. Guujje ministerinoo Doktor Abiy Ahmed eb goorooch boo getti toomoon ubbin ikkoochim shallige toomooch koonjoo imoona shiishe ikkittinoon kuphiyoo qaawihe iitone. Shoodde shiisheena'ochi baare oogiyoo macce ikkittinoon kuphiyooch ooge heenecho tunoono biriitone. Tophiye getaa ciyaani qocechi, kiinechinaa yiiphechi bi tunoono malleteetone. Noo mulloon diggittino waan wochoona Tophiyeen uumiyooch goggana shuune boono getoono boo ceegoon beshiitone. Goggana noo neexa gaata malletechoona kupho tunehon iiti guujje ministerinoo ebin dabbiyoocho ikkotte neexoo noo waane quyehe iitone. Ikkittinoon kuphiyooch ubbe shewaasho shuunemmoch echeetone. Yeshet hanoona shoodde shiisheena'ona macceena'och deci baaroo ooge diggittinoon xiishiyoona beeti ekonomi uumiyooch heenecho tunoon IFDRI federeshin mikrekechi yaane noonenoo doono Agenyew Teshager gettone. 19nne Tophiye shoodde shiisheena'ona macceena'och decoona bootuniyoona qocoona kiine simpoziyeemo Arba Minci katamoocha giite. Andoo Tophiye Broadcasting qocooche bi danet qihoon Mihret Mam dabbiimmo moon giddeemmone. 19nne shoodde shiishe baare decoo qeeci hinnoona simpoziyeemoona Arba Minci katamooch gawaatee beete. Shoodde ikkittino showee mashaamooch immi yaabe qaaroona Qaab Tophiye woraafo Arba Minci katamooch shaashe kefiya ixooch baareemmi Tophiye shooddeena'och baare decoon beqqimmona shoodde shiishe macceena'och qocoona kiini toomooch koonjit simpoziyeemo gii beete. Gaamo qocoona phiree dagge shillooch iibbeeno danetoocha gii beet simpoziyeemooch yibbaatoo geddeet IFDRI federeshin mikrekechi inde yaane noonenoo oogeet doono Agenyew Teshager besheet 18 natinoo daggooch eb deci baariyoo shoodde shiishe macceena'och googe yiipheena'on uumiyoona showe uumiyooch ooge heenoon keyooch hakkiimmone iitone. Haduri baaroo shoween wodde gattoona ekonomi politike shaddoona shuunee beet goorooch bi tunoo bariitone iit doono Agenyew. Eb deci oogiyoo macceena'och googe yiipheena'on ariichoona kuxiyaani diggittinoon uumiyoon shittiyooch deggiimmone iitone. Qaab Tophiye woraafe mikrekechi inde yaane nooneno oogeet genne Tsehay Woras boo qoodoona eb decoo Tophiye shoodde shiisheena'och macce baaroo boono googe konaatittinoon qocoona kiineena'on aageetooch ariichooch malloo hallito tunoon biriyoona 19nne Tophiye shoodde shiisheena'och baaroo woraafooch biqanno woraafe daggooch beet uumiye shuuneena'on ariichooch gaawe malloo halliitone iitone. Qaab Tophiye woraafo wodda ikkittine toomooch koonjitoona shiishe ikkittinoon bekkiimmo tunoon biriit inde yaane nooneno genne Tsehay eb ikkittino kuphe xaphoon uumiyoona ikkittinoon iibaariyoo bomoono haa'eeno qocoon kuphii daamoo qaawihe iitone. Baaroono oogiimmona shaddeetaatona waat daachinoon kuphii shaaddiyoo qaawihe iit inde yaane nooneno macceena'och daggooch beet mashaame danoon kuphiyoona showe uumiyooch kuxiyaan diggittinoon dabbiyoo qaawihe iitone. Bariqe waan noo beshemmona. Showee bi kotet uumiye shuunoon dabbiyooch iiwech maccoo qaawimmo tunoo getteete. 36nne kalloon baaree beet HIV AIDSe baaroo ashittine wuroon oogit HIV gaacoo biicha immi yaabe qaaroona guude iiwe yaaboo qannayaa Boongi katamoocha giite. Betelhem Yimer daakkoon ichata. HIV AIDSe biiyoon wushoo higge quxi toomooch baach qaacheemo tuniyaanoon ubbiichi wullittino tunoo qaawiyoo xoobooch tiite. Xoobooch danoona qeche yibbaatoo geddiit Kaf guude hille qeejjechinoona gaamiye yaabe wulleenoo doono Demelash Nigus biriitoocha HIV AIDSe biiyoo showe ekonomin ebomoono shuunemmi gurmaashoon miixo hakkiimmo tunetoyich ebin digganoona ubbiyoona meeqqeeqqoo qaawihe iitone. Kaf guude iiwe yaabe wulleenoo doono Aklilu Asafi boo qoodoona HIV AIDSe biiye toomooch gii beeti haatiye shappoo beemoon tiijjichi wushe shuunoo ubbiichi wullittino tunoo qaawihe iitone. Aagetee daqqoon tunaa ba noo showee daqqoona ikke biiyecho waane wodi waan beshee beeti biiyeena'o getaa keemina'o indoona bareeti biiyeena'oche ikko HIV AIDSone. Goppiyo, TBna HIV AIDSoche ikko lawon daagetom HIV AIDSone. HIV AIDSo beteley batti batti noo showee daqqoon tunaa ba aagetee daqqoona bi daneti goorooch beeti keqqoo, beeti shuuraaroo oogotomoon meetone. Tunaa bani kaatene gooroo yee hach shaahiyoochina COVID ariidiyoo bekketo yee hach. Wodde shoo giishechoomon baatte hinnoo. Ebi shuunooch konjee immi qay hinnoo beekke beet kaattoo bee getone, hanaach xooboon qannay eresh ubbe sekteree yaabechinoona maanajimentoona danetoochena iihaatee boon yaano shalligito. Ubbe taate shuunechinon hin shiiloo kichi iihaatiyooch yaamachaa noona. Ikke shuunee xappoona ne, maanajimentoona yaabechinoona noo ceeggeto. Ebich, ebich inni manella. HIV eedsoo and aalle beeto, weyim showooche aalleto shaahiyaane, aalleyaanoone. Noo showee daggoo noo wodde maccoo biiyoon yeche beet kaattoo beete. Noo guudee daggoona wotta and biiyoona iibaaree vaayiresoo boono damee daggoo bee ina atto daammi beetino 1830 noone. Hini keejje naatooch nooraanet 39 noo raakkimona, 1869ch beddaa diccite immi mooyone beeto. Illa binci innimona andire HIV eedsoon yeche hinnoo beete getone, macce daggooch ebi biiyo beetona getone. Ebi biiyo guuddi beete getone. Illa binci innimona ebiyaaf oogetoomon dikkitino. Oogetoomon baatte mooyo. Beet huneeto beet noo qoodooch and wochi shuuraarkoona, wochi shalligoona. Hin beshe beet biiyen neechooch noo qaabeet kaattooch and hanaach xoobone noo qannayito. Xoobooch sanadoo giddiit Kafi guudee iiwee yaabee HIV eedsee wushoona dabbee shuunee iibaareesh doonoo Girma Taayye bo qoodoona biiyee wushee shuunee goorooch beet irteenaon tiijjitoonem. Kafi guudooch me bagaggamona ubbe atto daammi beet asheeno ingidi 1830 dambeenona beetino. Arooche wotta hin keejje naatooch 39 dambaa tunam asheeno HIVna yecheteetena. Tunebaan gin aanoo beena, aabando beena beet hin HIV yeche huneetoono ciinnammona, naatinaatoona qannasi beeni bi waatona getone. Mirmaroon noo geddammona, mirmarooch giibeet asheeno vaayiresoo boonoshi damooch bee imminoone ana noo gammatit asheeno toonoone ebiyaaf maramare beetino getone. Shaayoochena boonoshi demo yi dena to desh tunetino, aliyam demo maaxooch wodde shuunoon shuuniyaaneno, barbare shuunoon shuuniyaaneno. Shaayoochena hoteelooch shuune beet genneno beetete, aroona boonoshi shuunoon qeji beetino, shufeereno, genje gommon yookki beet shufeerenona, bareeno wotta cuuye kexooch aliyam demo farade ina cuuye kexooch beet asheenon shaane ina boonoshin layay aliyam demo boonoshin aane ina maramare qay iritoo beete getone. Silezih areeno maramariyo quxiro noo qay gaata bari asheeno zim biya ciiki aana noo maramarimoone, kiito gette beet mooyo beet aliyam demo noo maramara beet masaariyo beete yaa, are masaaree bi kineton noo ande bee getone, aro ikke iritoone getone. Baro wotta hin marameret asheeno atton daammi qaawi kebootoochena maramare boonoshin boona min marameret asheenon atton boono daammemmoon tunii qajji iritoo beete beshe beshe ina geto. Are asheeno duppe gaata la mahberesebe daggooch boonoshi gaata wodde miixiyoona boono dee beeton ikka shuwaam gaata biyaans biyaans ikko ikkoochimi aro wotta barooch daammimi echi beechi beena boono sanseleton woddi ina beetona getone. Atton daammi beet asheenooch beet xeena xaabiyooch kotto hakkiyaache getone. Ke xeena xaabiyooch min HIV atton daammim asheenon arooch noo boonoch bare xaa'ooch amanoomon boonoch beet xaa'ooch boonoch arooche hammiye atton daammi beegeet gaata, wodde iritoone beemo getone. Biyaans 12 ina dambaa bedde, 12 woy ke aroy dambaa beddem asheeno arooch bee ina woyim poozitiiv to tune ina boonoch istaatesoon arii ina HIV daammi beet asheeno noo waane riporto boonoch womo qaawi are asheenon mejemmer noo arii gaataane ina are sarbiisoon arooch noo immemmo getone. Ciiroocha giddet sanade toommooch yaatiyoona wochoona icheta xoobo toocoon danetem. Goorgooroona beekke beet doyechi daachee dihon tiijoona ubbiyoona iibaaree shuuno qaawimmo tunon Gimbi dubbiyee inde qejjech doono Tibebu Rasaafe gettoona. Dubbiyooch 2016 maarnaatooch gaawe daachon kooberet doyechina'ona daacho woyemmooch qiicon geddit kutina'ooch galletoona miixe woreqeto immi shafiroo giite. Dubbiyo doyee gattooch bi geddi beet degoon kuphi dabbiyo qaawimmo tuno xoobooch atite. Haanon dabbootebon. Doyito showen ubbe gattoona dichooch henecho bi tunon digeneta ebiyaaf doyee toommooch icheet konjoona doyee shaagittino iiberoocha imirikimo bi tunetana xuurittinooch icheet konjo wotta wodde maag shuunon qaawimmo shoottino bee yaagite. Xuurittine shappo wotta shitteet hinnoona bi shoyicho qay gaata yaach shoween daamem shiijeroon hallo maggo tunon digenoona taato and wotta ebi gattooch konjo geddaa shuunaa beete hiite. Tunebaan naatinaatoona ooge doyee guurooch giibeet doyechina'och haddoo wotta naadimmo toonoon. Ebi iriton biishooch taato xaphooche kotti shuune beeto tunemmona deche waabeet shiijiro wotta gubbiche ebi kinoon shaddeemmone getaa gibene. Hanaachi noo haanoona noo beshemmo Gimbi dubbiyee qejjo doyee kooree kexoona tookki bariyoona 2016 maarnaatooch gaawe daachon kooberet doyechina'ona daachon boono kooberiyemmooch qiico geddet dojjechina'och, ebommono barbare kutina'och galletoona kuphiyee xoobon Uuf katamoocha geddite. Ebi xoobooch doyechina'o, shiitina'o, dojjechina'o, doyee kechi wullena'ona barbare ceegaa waat ibbena'o dane qoodeteete. Ebi goorooch dubbiyee inde qejjech doono Tibebu Rasaaf bo gettoocha xoobo ooge doyee goorooch giibeet doyechina'ochi haddee giishe naboon biishooch gaachimo tunon biriyoona doyee shuuno ikke kuxooch baach degemmo tune qayoon tiijjitoona. Aafi poolisina doyi waati bushiisheeno wotta daache diho ilayni shaddeyaach gabinoona beekkete getone. Yuniversitii giibeeti noo doyecho giishechoone, kaamoona giibeeto getone. Rimiidiyaaloo beeto noo giibeeto woddoon daachechoon beemo aalle. Ebi daachee nabo amoone beetomoon ooge booyo noo raammemmo. Minaalbaat indoona woy kaamoona doyetomooch shuunetomo beeta shuwaane noo raammemmo. Ebo mono dubbiye taato doye xuritino shuuneto moch bi geddibeet konjo beeto tunon biriit indaqejechino. Dubbiye taato doye qiicon ceechoch gamin shuraaron geddibeete itona. Guttuma araashitoch korco jechoche kotti ina beteley dojjechona ebo mi xoobona kuxe iyagiti xoobon gechito noone getone harichiyo doyi doye ketoche kaache waati dojjechin ona inichena kaamona gawucha boye ana aabchire dege bone beet moon kotta a noyito beete wottaron quxanon desh kilasteroch doye kexo peddahena dojjechin ona kaamona no boyeti moo beete. Inte gejjechino dabbi mocho gaawe dacho kobereemoch ubbiyona bi waane kuppet shuraaron gedo qaawihe itona. Qoodechino kechimmo gaata kimo gidhina dojjecho bi beshiyabeddi mochon bi beshiyo qay gaata daacho waatache getone. Ebich eb qoodechon aabchire shi no hamme mo wottadur barit kaattona ibeet moon no ishire kechem xoobone getone. Bedo ye kore kechi wulleno doono Habtaamu Worqu beqodona besheti ashabatnatoch doye polisi doye shafroch baach konjito tunon malletona. Ebiyo hagete daqqona Tophiyem shiijeron halloch maggotun ebe yagono biriitona. Ebin digenat no shaddiye taato doye xiritinon bi immit konjona doye polisin shaddoche kottina. Doye xiritinon tiisho hakkin gamni shuunena'on shuune yagite shuune tommocho danahe. Eb shuunena'och ikkotta yuniversitich giibeet showetikke araguttine kime gawukke phiron kitoche woye kekurreja xallet kaattona imo ikkotune mona. Ebiyo gamnona konjo immi getena shuune betona yuniversitich baddana. Dubbiyocho googe doye goroch giibeet doyechina'o beetana ebo mono yesheke jinatoch giit phirona ikke doyechinona beshiyo hakkani doye kexina'och be mono tijjitona. Eboshicho hagor barite nona dego giye motunon doono Habtaam gettona. Giijjitina'otune gaata boono giijjibeeti doyecha dooge giishachotuno ariichehe getone. Ebich hini xoobo no dubbiye daqqona no qannayemmona dubbiye daqqona araguttine kime doyechina'ochi daache muccon woyena dihoon nabena'one geta qoppeet iritena'o guudoch googe iyateon gedona. Boono qoyton immit dojjechina'o doye kech wullena'ona doye supervisorena'ona xoobo beshet dihon digenona waammocho gaawe shuraarono geddeemmoch xoobo ooge heenochona iteta. Doya dojje shuunon kupheno shuunemmoch no doyechina'o daacho boono kobereemmoch kaattono bimi qoodochoche dabbi boono giimmo gaate. Are daggoche degon taatona imaachone iibeet dojjechina'oshin dukkeete. And gojeb doye kexocha gida. Doyech daache giishoch doyech niye shappo, taato maga wotta doye qiicon ceeche shappo, shiitna'o taatona degona dabbe qayo, ebo mono dojjechina'och niye giisho. Goroche goroch doyech daacho giishemoch nabo tunu no tijitata. Taatona yaw bi kichi beeti polisin, bi kichi beeti strategin wotta beteley doye giddiyona, qiice giddiyona biye shemotuni yo qayi. An shahiyochena and Career and Technical Education gette beeto hagori ara ikinoche kottete. Tune balli cikki dambe ame qannalo ne deshino kottete. Nochi wutto gena no geto. Neechi beeti dojjechona, neechi beeti yaqona gette mbito. Tan inde ta doye kexona ta qoppe mona. Ebaron qech mona ne halla kotiyan tan. De buato ande dojjecho aroch aalle, aroch korco aalle. Doyecho ota bini yonto no bi doyi beeto. Ta iqora mona, taach iqqalon bi qaati kata, amo immote ibeeton yaachona. Doyecho hini doyo maach, doyo ichi bike yoba, shuune qeye ibeet gaabona waat tuneet qoodoch. Taato ikke mo bi kichi bee gaata yaachi danem tolle non shiichi yamo bi qaawihe beet qoyton dambe batoch imo akkiyo. Ciirocha dubbiyo hebirton bishoch hagor doye korice dukkiyona shakke shuunon, doye kexoch kindibeet gijjon gorona kindiyona, doye kechi taache shuunon, konjo geddi bi shuunon xoobocha tiitotina mona, gaawe dachon koberit kutina'och ciirocha wojjona mixe woraqato icheta. በተወካይ ይወሰዳል። Barbare yaare shaahena'on gaacho no umi beeti yangi yeyo daache chot nebe womon Bongi goye phiriyaado ariichita. Phiriyaado Shekki guudo Yeki dubbiyoch gutte xuggena'och ye gochi qeechina'ochi buudocha phiriyaadona umiit yangi qayo giita. Hanon qannaito noo shuunayo Salamon Tasammana beteley mimir dabbi mommon giddi amina. Gaddi qayosh danuna hibbato geddit Shekki gude goye yaabe wulleno doono Amiro Dessalenyina woraafe goye Pire Institute inde dayirektereno doono Amanuel Alem boono biritomon, gochi qeechina'o hebiyaaf yeeyyon gaachiyanon boono umibet goroch ame daachona daniyanon boono giidona gijjon ciichibe yagitina'o tunon gettichi. Bongi Pire aado heb gochi qeechina'ochi irton mulli beshiyona gochi qeechina'o Pirona danet daachech shuunina'on baach boono umiyemmoch giit shuurarona bi xurittinon quyet yarona yeeyyon gaachebet gochi qeechina'ochi beemi hinnon qemoche qemo shaddibe waato tunon gettitetam. Ebichi shaahona barbare yeeyye shaahena'on gaachona Pire daqqona shookket yangi yeeyyo and beet daqqosh bi bekkebe tommon gaawet daachon kobere yommo tunon biritetam. Ebaafona bekkebet daachon ciinona ubbe gochi qeechina'o Pire aadona boono daachettino xiishet shuunena'on baach shuunona yeeyyona yeeyittinon xiishiyoch ubbiyona bi qoode heenon bi kechemmoch shalligichitetem. Gaddi qayosh danet gochi qeechina'o boono qoodona yeeyyon gaachiyanon maayaron boono shookkibet goroch ame daachallon boono giidona boono gijjon ciichibe yagitna'o tunon gettichi barbare shaahe yeeyyena'on gaachona Pire aado ummi bi bekkibet shaahaniyo worganikkimmo tunon birichi yangi yare shaahaniyon daamona boonoshiyo shuunetommoch cheechemna'o tunon gettitetam. Bongi Pire aade dayirektereno doono Zelalem Abaat bo qoodona Pire aado gochi qeechina'ochi yeeyyona yeeyittinon xiishiyo hakkimmi barbare Pirena'on gedona gochi qeechina'ochi beemon shaddoch koco wodde shuuraaron gedditoommosh bi beemon gettitonem. Qaabiya bi gime Tophiye maccena'ochi woraafo goppiye shunno shijjebe xaa'ina'on qere shuunona shuunebe toobbi tuno getteta. Goppiye mashon wushiye toommoch qayo woraafocha gabateta. Mireta Birani. Iwe ministere macce daniye ochebi danet qihon dabbimomon giddiyemene. Iwe ministeroche ebomono Tophiye macce iwe institutoche kachet qaye guupo woraafe parti yaabechina'o, iwe yaabe wullena'ona qoppechina'on tookki woraafe daggoch gawatebet goppiye biye mashon wushiye shuuno gawate riporton qoppetem. Qaye guupo woraafona gude yaabechina'ona tookki Bongi katamocha goppiye shunne woddabet kitamitoch kotebet aco bet xaa'on bare shuunon shuuneto tunemona ebosh daggoche woddena'on aachi ukkona qere shuuno gawate bebemon qaye guuppi ibarechinona iwe ministeroch xeppe umiye shuune gawatechino tunet injiner Taddese Yemani arichitonem. Kafi gudosh danebet hospitaloche ikko tuneto Gebre Tsadik Shawi kice hospitalo qayetna'oche ikkonem. Qaye guupo hospitale daggoch ichebet goppiye biye dawiye gaaco taacho gibaa immi qoppech bedawochon immitem. Shakki gudo Tepi katamoch danona aroch beet goppiye biye shacon qoppetem. Daakkono goppiye shaco beet dubbena'on iwe aadena'ona iwe kellena'on guupo qayo gedditem. Ebichi xeppona giit qayon begim bedawocho ichetem. Qaabab gime Tophiye maccena'ochi woraafe iwe bere wulleno doono Ibrahim Tamam bo qoodona guupo gudona katame qejona tookki ibariyona Tepi katamoch goppiye shunne woddabet xaa'on bariyona 600 meter square gamino beet aco yechit xaa'on mashinena'on gaachona tache shuuno shuuneto tunon biritonem. Tophphiye Macce Iwe Institute Hille Daayirektereno Dokter Geetaachew Toleri beshet keejje qemina'och giit qayona goppee biyoon woraafe daqqoona wushoona dabbee shuuno koceet yaabech shafro Bilxiginne Paart woraafe mikkire kechi dego ebommono sheeroye maach atteesha ceetoomoch kupphe ga'oon qoppoona nire ga'eena wotta bajete shappo, woraafe daggoch amiye woddittino digene shappo beemo, agoberona keemikaale shappo beemo kotetem. Woraafe daggoch goppee biye shacoon dabboona wushe shuunon degoyich Iwe Ministeero woraafe taatoona qoodech kuxina'o kocetinnoona qaawiyem degoon imoona koonjo geddi shuunoyich mashaamo giitem. Barqi huwanno beshammana dubbiyoch bune umiyo kottito hach 14,000y dambe hektaare showon bunona qeroch hakketo tunon Xalley dubbiye goyo kitaamte quyona ibaare koore kexo archita. Biche 9,000 hektaroy damba beddimo yeeyon imibeto tunon koore kechi wulleno doono Afaworqa Deme gettone. Anten Fiqadich daakko beta. Buno showe ikkonomi dicoch ooge heenon kaachitoommoch dana. Ebich bune umiyon koonjo immi shuuno kotteto meetinatna'on haddite. Xallee dubbiye goyona kitaamte quye ibaare koore kexo bune shuunon koonjo immi shuune bi beemon getona bune umiyo kotteto hach 14,000 hektaroy dambe showon bunona qeroch hakketo tunon koore kechi wulleno gettitono. No dubbiyoch la bune umiyone no kotteto hach and badda hana 14,150 diye hektaroch badda umi tonone. Ebiyo tona gata ubbe no dubbiye raggoch beeti xuggena'oche bashona buno shakki beetno beetete. Wotta bare maayo no umi be bi hilloch bunon umi beetno beetete. Awde xuggeno bunon bashona umi beet xuggeno beetete. Arash mitte no wotta bunona bare maayo dai umi beetno beetete. Ebina ishi igatana and badda hana gutte kaattona ne buno bi umi beto. Kubbona, daaddona bari igata umi bete. Ebiche 1,430 hektare no kubbona dege ina woy wofashe no kishoch umi bet buno bete, bi maach daaddoch bi beche beto echet bune no. Ebiche wotta 9,000 hektaroy damba yeeyo immi betnone. Yeeyo immi betnone tunaban gin ebiche dani bede yeeyon immi bete immi qoppono gaddamona dani bede yeeyoni manone wodde shimona bekke bet irtena'o beetete. Bunoch qawe bete mooyna'o, wodde mooyna'o beetete, heto bete, komposte gaacho bete, eboshna yishe i bekke bet irtona immi dani bede mirde yeeyo dane bete bet qoppo no anan lone. And beddaha bich beddaha shuuneet shuune na'one bunee toommooch beet na'o. Ebinoshi gatana dagge gabiyooch beddaha na bunoone bi aaf aashree natoo aaf giddiyar yanu noone. And beddaha na dagge tatooch guttaballe toonooch beddaha na dagge gabiyooch giddiya betoone. Kooree kechulleno yeshiyoona bunee xurittinoon quyooch meet dabboona degoona gii beeto tunoon shalligichitoone. Bunee xurittinooch no gaddaa beet dabboo, ebi shuunoon degooch gibrahaylo beete, gibrahaylo dubbee raqqooche desh xuggooch beddaa na indeqeejechoona yaabee beet gibrahaylo beete, ebin wottaa xurittinoon quyooch arechoo desh dabbi beet moo beete har desh gochi qeyi beet ucho arechoo icha beet mooyina beetete. Ebi maach shera alli kaattoona kechi beet bunoono tuna gaata, desh beet gibrahaylone, degiyoona no shuuna beet shuune na'one beeto. Ebi maach wotta ebi xurittinoon quyooch qaam gibaate na'o beetete, keeshee giddiyo tuna ba, qeenoo qanna igata qeenooch bi shuuqi giddee beet moo beete, ebina yeshi igata no dagga beet dagge na'o beetete, be maach ke wotta xurittinoon aalli beet mooyina'o bekke, beshe beshe bekke beet na'o beetete. Qeenooch shuukiyo qajjichina showooch bi shuuqi beet mooyo beete. Ebiyo ikka badda yaw xurittinoon de irte xurittine irtoon biddee beet moone beeto. Ebich andoo gaawuchi yaro akaabaabiyoocho yechi shuunoo gaa beet mooyina'o beetete. Aboommoono bunee uumiyooch giit gaannechina'o tune beeta gochi qeechina'o bunee shuunoon konjo imboono shuuneemmocho wochoon beshitoone. Dubbiyooch iwee gattoona bekkee bedirtee na'on biishooch maacci gamiyoon dicoona dabiye qiiccee na'on ceechi beeto tunoon Catti dubbiye qejo arichite. Qejo katini gooroo haach daakki bewaat gooppiye mashoon wushooch macco bi qodoon kecheemmocho shalligichite Samuel Qoccit daakkoonechite. Catti dubbiyo ubbe gattoona macce na'och tateti gaacoon immona gaawedaachoon koberiyooch qiicce beet dubbiyoone. Ebi gatte na'oche ikko iwe gattoo tunemmona ebi gattoona bekke betirtee na'on biishooch konjo immi shuune beeto tunoon dubbiye indeqejechino Doono Mebiraatu Mashashi gettitoone. Catti dubbiyooch iwe shuunoona beet moonci innimona, beteley ye polisi wushe shuunoone shuune beeto. Shiichi geta konji geta shuune beet shuunooche ikkona inde shuuno amoone wushe shuunoone. Biiye wushe shuunoone. Ebi biiye wushe shuunoon, illa no dubbiyooch 22 baalagere xuggena'o beetete. Ebi 22 baalagere xuggena'och iwe qoppechina'on waanje shuuno. Aroye besheta iwe qoppechina'och beteley iwe saraawito gette beete. Genni ikka aashire koco. Genni uumiye koco. Ebare kocena'on kuphi'i iwe wushe toommooch gamoona shuunoone. Indittinoona. Ooge kaan konjo ma shuune beeto. Atte ceche shuunoona yeshe beet mooyo. Yaw atte shappoona iwe adooch waaree no macco xuuxi ache mooch, atte keme shuunoon. Yaw ubbe aboon ceeni atto bee moo qanaakki. Ikkikke kaalloon ikke ashi biiyooch gutte keejjatto azzegaata, keejjattooche guttoon dane bitiya ikko shappo hakki, ikko maache kemo hakki. Gin kemoona aalla geto hakki hache. Gin ebattee na'on amelikkona ceechi boona ebeet mooyechaa. Iwe adena'ochi maacci gamiyoono tune ba no aane, gaannoon kicaanana. Ikke teppa 2 miiliyoonoye dambe attoon kemetoon. Gutte iwe adena'ocha getoon. Ebin no macco amerita alloon arooche daye gaco dane minnoon. No allaa beet moo beeto tunooni yeche bee beet moone tawana beeto. Catti dubbi iwe koore kechulleno Doono Buzaayewu Qoccit boqo doona dubbiyooch beet iwe adena'och atte ceche shuune na'on shuune beet na'o tunoon gettitoone. Iwe adena'och gutte iwe adena'o no dubbi raqoona beetete ebosh indittinoona. Wondi biiye wushooche beshit, beshi iwe dawoqa beet kossaye na'o iwe ado waammona, atte ceche shuunooch gabino nechene shuuna be shuune na beetete. Attena'on iwe ade na'o ceechi iwe ade na'otta ceennitinoona, biraa boshoo boon geddemooch, boonoshi attoon ceechi aree likkoona, maccooch gaajo boono mooch gabinoona dabbaano beeti na'o beete ande bicha likkoona. Hin keejagene daggooch. Ikke teppa 2 miiliyoonechi atto kema macce na'och giddito noone gutte iwe ade na'och. Dubbiye indeqejechino Doono Mebiraatu Mashashi andi goorooch daakki bewaat gooppi mashoon kettiyooch ubbe kitaamite macce na'o boono qode wullittinoon kechemmooch shalligichitoone. Gooppiye biiyo andi wodde xaa'ooch ciiche beetommun no dubbiyoocho and oogetommun iriti beet biiyooche ikko aroone. Ebi gooppiye biiyoon wushe kaatteto mo konji shuuno no qaawiya noo icha shuuna beshuune noo beetete. Beteley, kote aacina'on wo'o, kitaamitoon xallayo, maccoon mooderoona shuuno, gamoona hamme beet mooyina'o beetete. Illa wonna worefooch woobo beete gette beeto. And worefoo angeshoo aabi getti immo aallo. Woobee biiyo ubbe kitaamito beete. Woobo wotta woyee gooppiye biiyo, wuxii beet biiye na'ooche ikke biiyone. Ebich gaamo noona ebi biiyon wushe shuuno noowaane quyee heebeet mo tawaana beete. And woo booto noone hiiname biiyo gaatene iibeet shalligoombe dati ijibeet noo beet. Taatotoo noone. Agoobero shaggiit kuxina obulliyoona agoobero nagaabo nagaacho qaawi. Boono qeyi beet xumi qeemita oocha getto. Ebina yeshe beet moon gaamo noona kitaamite xallitu noone. Agooberon gaachoone. Aacon woo hakkimmon woqqi ishukkiyoone. Woo hakkiyaanon wotta kemikaalo wucoone. Ebin yecha noo shuunaa beet mooyina obeete noo macco noo tookki shuunaa beet mo obeete. Ebi mashoona beet moon echiresh kuphiyaano shuune gaata wokki hakkiyoone beet mo tawaana beete. Bariqi hooyaano beshemmona transporte sheere shaddiyon timotini taa kotoona xaano gaawato tunetana. Koteet gatiyoona qochiyooch ando irte beemon Shishonde dubbiyooch ikkikke transporte gaachech macce kutina'o gettete. Dubbiye gommona transporte koore kexo bi qodona andirona kechi transporte sheeron oogiyaan gaachechina'ona gengerechina'ooch toommooch taa daama beet naxon kuphi dabbiyemmo taane iyete. Hanon qanna shakkito Shishonde dubbiye taate daani mooshe koore kexoone Tsiyon Taddel dabbimmo mo giddeem. Boono qoyiton immit transporte gaachechina'o daggooche dojjechino Mulualem Birhaanena Doono Habtaamu Gabre Yesuus immit qoyitoona andire transporte sheero shuunooch bi heechitooye hach kotooye damba xaanoocha ooge shaddo bekke beemon gettiteete. Kotooye damba xaanoochena shaddo bekke bee waato tunetana barabare nabena'on giddiyoona ando koteet gatiyooye damba qochii beet gengerechina'o beemon gettit gaachechina'o ando taarifoona tookki tiibeet irton taateemmooch kooncho immo qaammo tunoono gettiteete. Dubbiye gommona transporte koore kexooch gommi diggittinen de shuune yungire iibarechino tunet Doono Denneqe Gebeyi boo shadde transporte sheero shuunooch bi gitooye hach gengerechina'ona transporte gaachech maccena'ooch digeno dichi beemono gettichi sheeron quyaani kutina'o toommooch cheebeet naxo kubbe dabbi beeto tunoono gettitone. Sheero shuunooch heechit shaashikka phaara keemooye hach sheeron tiichi danet 110 gengerechina'o toommooch daameet naxoona 196 humooye dambe biro taate sanduqooch gimon gettitone. Sheere naxo kubbe dabbemmo tunoono daakkoona biriitone. Dubbiye gommona transporte koore kechi wulleeno Doono Mabraatu Mangashi boo qodona sheeron tachooch qaaweeto maccowaane wochi wochi tiibeet qaayinon xappo tuniyoona tunetooch gabini shaddon deewommone getaa gibeneto tunoono biriitone. Shadde sheeron gengerechina'ona gengere hajeechina'ooch digeniyooch gaamini haricho ichon biriit wulleeno daqi daqoona beet macci kutina'ooch digeno iche beeto tunoono gettitone. Koteet gatiyooye damba qochiyo beemon qaayinoona gidde beeto tunoon tiijit Doono Mabraati goore ikonoomin xabbiit gatiye tacho giit qoodooch gatiyooye damba qochiyo sheere tiisho tunoono biriitone. Gatiyon tachooch taato andire qindiro dego geddi beeto bi tunoona bede qindirena'o beet qoodiyooch gengerechina'o tiijii beet gatiye daakkena beena'o michimmina'o tune qayon shalligichitone. Gatiyooye damba qochiyo tuneba bare sheerooye machi shuuraro bekke gaata transporte gaachech kutina'o gommi diggittine qoppechina'ooch barabare qihe beshiye yawon gaachoona qihon boono beshiyemmoocho echetone. Goobi dubbiyo Mesha Gebaj xuggooch keeja ashon wuxe keemina'o toommooch wotta miixon shakkit qallaasho aashe hammi beeta Amayi katamooch biiye yeshon Konti guude polise yaabo ariichite. Konti guude polise yaabo geddit degooch boo gallaton giddiit Goobi dubbiye diggittine koore kechi wulleeno Doono Habtaamu Qocciti boo qodona hukkon halloona taatoona maccoonon muricci aashoona halloona hakkiyaano tunon bekkiimmone iyitone. Hanon kichito noo shuunaayo Admaasu Phexroosine Saamu'el Qocciti dabbimmomon giddeemmone. Gurmaasho Liitolina Dil gette beeto Kafi guudooch Goobi dubbiyooch Mesha Gebaj gette beet xuggooch ephi kexooch halleet mashaame qayoona kaarooti yaa bi kishooch beet qawon xuuphiyoona keeji ashena'on wuxoona echeet keemina'o toommooch hayibon shakkiyoona kishooch beet qawon kitaamitooch dufoona aalle'i deco 26 keejinne ageno 2017 maare naatoba areeda 7 saatooch Konti guudooch Amayi katame qejo hullo keeje xuggooch doyeet ceegoona Qey Afer gette beet gafooch bi aashetaana guude polisena'ooch dabboona sheerooch bi heechon Konti guude polise hajiyechino hille inspekter Damuse Dessaaleny ariichitone. Buqeeto bi kitaamitooch hukkon halloona aalle'i Konti guudooch Konta Koyish dubbiyooch Delba Genet gette xuggooch mooteron ibbaati timo tuniyoona Jimma beshooch qaxiri bi beeta guude polise qiiccoona dabboona yeshe waakketo tunon hille inspektereeno Damuse ariichitone. Goobi dubbiye diggittine koore kechi wulleeno Doono Habtaamu Qocciti asho hukkon halloona taatoona maccon muricci hamoona aashoona hakkiyaane mo tunon tiijitone. Yeshiyoona ebi halleet hukkoona shaggiit hayibo ayinikkiimmone iyit Doono Habtaam daakkoona hukkon gogoona wushiyooch giibeet qiiccon degoona hukkon halliton dabbi yeshoona iibareet Konti guude polise yaabooch boo gallaton giddiitone. Amo gooroochoona ikke kitaamitooch mashaame qayirto halle gaata iihaatiyoona biishuwaane ashi kashe toommooch hayibon shakkiyo qaawiyaanoona magge hukko tunoono tiijitone getoona qihon kichito Konti guude polise macce daane kuxone. Oogeet noo dabbechina'ot Kafi Televizhiin qoccooch saato badaa yecha noo giddet hane noo damba qaachaatooch dabbet noo shaayit hanon yaaboona ballacho billato kayagit noo qanaayo dabbeemmone gallaami yaa qoota noo.